Direct brake fail chang mak, lampui thamak ta sin na chul ta, tangwa luni ka hi Lungphun lui na lampui onek thakhai mak, luk ruak om, na chul ta, nang khuk ngan ba pop ta. Na pop ta pop mak ya, nai chul luk ruak om ya, hi lampui thaseu khai mak, mata sin luk ruak om. Hi atun a lui trek, atun a lui ta, mokon luk lampui thamak nung te, luk dangerous a chang, mokon cha zai a sia, luk thamak lampui. Atun ha apur trek mokon lui zau khai mak hi lampui, Lungphun lui na onek ar siot ta eno, hi lampui thaseu khai mak nung te, lui zau nuk khai mak, hi na sik a chul nuk, single nin, a sia single nin khom thei khai mak, hi lampui thaseu khai mak nung te luk ruak om, ze mokon hing tel mi ha, onek ar ki mo, tangpui tung nung hong nung, le Lungphun le Rbo war kar hi lampui onek ar siot ta, eno nang mi en kan hi lampui khom hi rek ar khot zau ta. Hi ngai kan te keu bat gari a chlau thei mi ngan, slip na kat ya brake a tha khom, na chul, onek na chul, atun hi lampui e mut hia luk dangerous a chang. Atun khom cha hing roi zau khai ma a chul ngai nai la en nuk thei, midang khom na chul, mok na chul lai tan ki hum nga chang, nai en thei a, pat slip na kat, cycle ta tha, atu a chlau khom thei thei te atu khom snang, a sol lampui thamak te a thei mi khom ina chul. Mata sin rkim tan hong au, Lungphun tung nung hong nung rkim tan nin bat hing chlau au, gari hing chlau au, nung te tangpui kan ta, Rbo wa tung nung pan nung onek risk a om, mata sin double double lui ma rau, mroi mi mroi au, non mi non au, eno atun ha, chlau thei khai ma non mi tu non tak. Mokon mi a thak nai chul ni kan teng start ta na lim ta. Khan mi tang lui pa tang non ta luk rung sung na om, petrol e hek chang mak, a chlau ngeng thei, na expert a ang sang, na en ai. Hi ngai ha eno hi lampui a thamak, luk duk hing man ta. Hi ngai ha, hi video en ngai ha like comment hai pe rau rung sung na om ya. Hi ngai ang hi tangwa rang chang, Lungphun tung lui tok a chang, hi lampui ar siot seu eno ta, hi lampui thaseu mak nung te, luk duk hing man ta. Hi mo ha hajira tang lui ung dom te, kostung man ta. Mata sin, mojran anak bermu a chang, hi ngai ha, hi lampui thaseu mak nung te, hai eno, hi lampui khan ta om nung te, hi mokon ruang jleu a thuk, hi eno, mokon hing khan a thuk puang en gari chakka tel nung dang, start thei kham ngai. Nga ta lampui khan ta thuk nung te, drain ho chang mak tui rhok ar tau na chang mo, rek tui rhok am lap zau ta, ma zani, May 16 tarik, sunibar ni ro sur ha, siria sa suria, hi lampui rek ar khot zau ta, hanung ar siot ta, masala tani ar siot ta, hi the hing non khom, tang sur lut bang non te, kai khom rung na mut mut ta na chang lam nai thei khai ming, ang ni ko nang chang yang non nang non ya na sul sul ta, petrol hek nang sun te, bat ar siot nang sun thei, bat ar siot khom chang mak. Mo hi, rung su om hing khan lampui ngai kan te, luk ngan, hing rkim au. Midang khom na limat, midang khom na chul au ni, phutu na him hlap khaming, na chul lai tak, video na ki him hlap au sang kumbal lengan. Haji ngan.